ନମସ୍କାର। ବିରି ଚାଉଲର ତ ବହୁତ୍ ପ୍ରକାର ବନଉଛନ୍, ଚକେଲ୍ ବନଉଛନ୍, ଦୋସା ବନଉଛନ୍, ତାପରେ ଆର୍ କେତେ ଜିନିଷ୍ ବି ବନଉଛନ୍, ଇଡଲି ବି ବନଉଛନ୍। ହେଲେ ଥରେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ଦେଖମା ବେଲେ ଆମେ ଆରାମସେ ଟିଫିନ୍ ବି ନେଇ ପାରମା। ମୁଇଁ ଇଟା ନେଇଛେଁ ଅଧା ଗିନା, ଇଟା ବିରି ବୁତରାଲାଟା ଆର୍ ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡ ନେଇଛେଁ ଗୁଟେ ଗିନା। ତାପରେ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଛାନି କରି ଇଟା ବାଟି ଆନଲି ଚିକନ୍ କରି। ବିରିରଟା ତ କେତେ ପ୍ରକାର ବନଉଛନ୍, ଚକେଲ୍ ବନଉଛନ୍, ଦୋସା ବନଉଛନ୍, ଆର୍ କେତେ ପ୍ରକାର ବି ବନଉଛନ୍। ହେଲେ ଥରେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ଦେଖମା ବେଲେ ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଆମେ ତାର୍ ବନେଇକରି ଆମେ ଟିଫିନ୍ ବି ନେଇ ପାରମା ଆରୁ ବିନା ଚଟନି ସାମ୍ବରରେ ବି ଖେଇ ହେବା। ଯେ ଖାଲି ଯଦି ସସ୍ ଟିକେରେ ବି ଖେଇ ପାରବେ, ଯଦି ଛୁଆମାନକେ ଦେବେ ବେଲେ ଟିଫିନ୍ରେ ବି। ତାପରେ ଏଟାକେ ମୁଇଁ ଥାଲି ଗୁଟେରେ ରୁକି ଦେଲି, ଆର୍ ଏଟାକେ ଟିକେ ଆମେ ଫେଟି ଦେମା କି ଯେନ୍ତା କି ଉଷାସ୍ ବାଇ ହେବା। ଯେତ୍କି ଟିକେ ଆମେ ଫେଟି ଦେମା, ହେତ୍କି ଉଷାସ୍ ହେଲେ ଆମର୍ ରୁଟି ବି ହେନ୍ତା ହେବା। ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଯଦି ବନେଇମା ବେଲେ ଟିଫିନ୍ ବି ଆରାମସେ ଆମେ ନେଇ ପାରମା, ଆରୁ ଆମେ ଖେଇ ପାରମା। ତାପରେ ଫେଟି ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଏଟା ମୁଇଁ ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖିକରି ମୁଇଁ ଏଟା ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡକେ ଦେଉଛେଁ ବେଲେ ଯଦି ଫେର୍ ବେଶୀ ମୋଟା ବି ହେଇଯିବା, ହେଥିଲେ ଦେଖିକରି ଆମେ ଦେମା। ତାପରେ ଲାଗ୍ବାର୍ ବାଇ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେନି, ଆର୍ ତାପରେ ଏଇଟା ଯେନ୍ ମିର୍ଚା ଦରଦରା କରି ବାଟଲାଟା ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ଆର୍ ଜିରା ଛୋଟ ଚାମଚ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ଚାମଚେ ବାଇ। ତାପରେ ଧନିଆ ପତର୍ ବି ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଯାର୍ ପସନ୍ଦ ହିସାବେ ଉଇଲ୍ କି ଶାଗ୍ ସବଜି ବି ଦେଇ ପାରବେ। ହେଲେ ମୁଇଁ ବେଶୀ କିଛି ନି ଦେଇ, ସାଧା ଖାଲି ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଏଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଆମେ ମିଶେଇ ଦେମା, ଯେନ୍ତା କି ଆମର ଯେନ୍ ରୁଟି ଚିଟକିସୁଁ ଯେ ହେନ୍ତା ମିଶିଗଲା ବାଇ ହେବାର୍। ହେଥିକିରି ଆମେ ହେନୁ ଟିକେ କର୍ ନରମ୍ ରଖ୍ମା। ଆମେ ଯେନ୍ ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଛୁଁ, ହେଥିଲେ ଟିକେ ଫୁଲବା। ତାପରେ ଏଟା ମୁଇଁ ସବୁ ଗୁଣ୍ଡକେ ଦେଇଦେନି ଆର୍ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେନି। ଯେନ୍ମାନେ ଯଦି ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖୁଛନ୍ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍, ଯଦି ଯାହାକେ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ କରବେ ଆର୍ କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ କରବେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଜାନମି ଯେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖୁଛନ୍ ଆର୍ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ବୋଲିକିରି। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ବି କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ କରବେ ଆର୍ ଯଦି ଭଲ୍ ନି ଲାଗଲେ ବି କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ କରବେ। ତାପରେ ଏଟାକେ ମୁଇଁ ଆର୍ ଟିକେ ବାଇ ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଦେନି, ମତେ ଟିକେ ଅତି ପତଲିଆ ବାଇ ଲାଗଲା ଯେ। ଆର୍ ତାପରେ ଏଟାକେ ଅଟା ବାଇ ଆମେ ଚିଟକି ଦେମା ଏନ୍ତା, ଏଟାକେ ରଖିଦେମା। ଅଟାର ଟିକେ ନରମ୍ ରଖିଦେମା, ଆର୍ 4-5 ମିନିଟ୍ ତକ୍ ଟିକେ ରଖିଦେମା। ତାପରେ ଏଟା ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଏନ୍ତା ଜରି ଗୁଟେ ମୁଟାଟା, ଆର୍ ଇନ ତେଲ୍ ଟିକେ ବାଇ ଘଷି ଦେନି, ବେଲେ ସାଧା ଆମେ ଯଦି କର୍ମା ବେଲେ ଲଟକି ଗଲା ହେବା ଥାଲିଥି। ଆମେ ଯେନ୍ ରୁଟି ବନାସୁଁ, ହେନୁ ଟିକେ କର ଅଧିକା ବଡ଼ ବଡ଼ ଗୁଟି କର୍ମା, ଆର୍ ଆମେ ଯେନ୍ ପିଠା ବନାସୁଁ ଯେ ହେନୁ ଟିକେ କର ପତଲା କର୍ମା। ବେଶୀ ପୁରା ଆମେ ପତଲା ନି କର୍ମା କି ଅତି ପୁରା ବେଶୀ ମୋଟା ବି ନି କର୍ମା ଆମେ। ତାପରେ ଏଟା ମୁଇଁ ତାୱା ଗୁଟେ ମଡ଼େଇ ଦେଇଥିଲି ନ, ଏଟା ମୁଇଁ ତେଲ୍ ଟିକେ ବାଇ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏଟାକେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଜରି ସଙ୍ଗେ ଦେଇଦେମା ବେଲେ, ଆର୍ ତାପରେ ଜରିକେ ଘିଚି ଦେମା ବେଲେ ଟିକେ ବି ନି ଲଟକେନ। ଯେନ୍ ଯଦି ନି ହେଲେ ତାୱାରେ ଦେଇକରି ବି ଏନ୍ତା ହାତେ ଚେପି ଦେବେ ବେଲେ ବି ହେବା, କି ଗିନା ଗୁଟେରେ ବି ଚେପି ଦେବେ ବେଲେ ତେଲ୍ ଟିକେ ଘଷିକରି ବି ହେଇଯିବା। ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଯଦି ବନାମା ବେଲେ ଆରାମସେ ଟିଫିନ୍ ବି ନେଇ ପାରମା, ଆର୍ ବିନା ଚଟନିରେ ସସ୍ରେ ବି ଖେଇ ହେବା। ତାପରେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେଇ ସାରଲା ପରେ ଏଟାକେ ଟିକେ ଉଲ୍ଟି ଦେମା, ଯେନ୍ତା କି ଆମେ ଯେନ୍ କଞ୍ଚା ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଛୁଁ, ଟିକେ ହେଥିଲେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍କେ ଟିକେ ସ୍ଲୋ କରିଦେଇଥିମା। ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେମା, ଯେନ୍ତା କି କଞ୍ଚା ବି ନି ଲାଗେନ ଆର୍ ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ବିରିର ତ କେତେ ପ୍ରକାର ବନଉଛନ୍, ହେଲେ ଥରେ ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ଦେଖିବେ ଆର୍ ଖେଇ ଦେଖିବେ, ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଯଦି ଗରମ ଗରମ ଖାଏମା ବେଲେ ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ତାପରେ ଏଟା ଏନ୍ତା କରି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବନେଇତେଲ୍ ଆମେ ଯିମା ଆରୁ ସେକିତେଲ୍ ଯିମା। ଟିକେ ପହଲାଟା ଟିକେ ମୋଟା ହେଇଯାଇଥିଲା, ଏଟା ତଥାପି ମୁଁ ଟିକେ ପତଲା କଲି ହେଥିଲେ। ବେଶୀ ଅତି ପୁରା ମୋଟା ନି କର୍ମା କି ପୁରା ପତଲା ବି ନି କର୍ମା। ଅତି ପୁରା ପତଲା କରିଦେମା ବେଲେ ବି ପୁରା କଡ଼କ ବାଇ ହେଇଯିବା ଆର୍ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେନ। କି ପୁରା ଅତି ଯଦି ମୋଟା କରିଦେମା ବେଲେ ବି ଭିତରେ କଞ୍ଚା କଞ୍ଚା ଲାଗ୍ବା। ଏଟାକେ ଆମେ ଟିକେ ସିଝବାର୍ ବାଇ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେମା। ଗ୍ୟାସ୍କେ ଟିକେ ସ୍ଲୋ କରିଦେମା ଆରୁ ବେଲେ ଆମେ ଏଟା କମ୍ ତେଲ୍ରେ ବି ଆମର୍ ପୁରାପୁରି ପିଠା ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ତାପରେ ଏନ୍ତା କରି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଆମେ ବନେଇତେ ଯିମା। ଆର୍ ଟିକେ ଉଷୁମ୍ ଥଇକରି ଆମେ ଖାଏମା ବେଲେ ପୁରାପୁରି ପିଠା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଏନ୍ତା କରି ବନେଇକରି ଛୁଆମାନକେ ଟିଫିନ୍ ବି ଦେଇପାରବେ, ଆର୍ ସସ୍ ଟିକେ କି ଚଟନି ଟିକେ ଦେଇଦେଲେ ବି ଆରାମସେ ପିଲା ଛୁଆମାନେ ବି ଖେଇ ପାରବେ। ଆମର ଇଟା ବନାବାଲେ ବି ବେଶୀ ବେଲ୍ ବି ନି ଲାଗେ। ଆରୁ ସବୁବେଲେ ଚକେଲ୍ କି ଦୋସା କି ଆର୍ କେତେ ପ୍ରକାର ଖେଇକି କରି ଇଡଲି ଭଲ୍ ନି ଲାଗୁଥିବା ବେଲେ ଏନ୍ତା କରି ଥରେ ବନେଇ ଦେଖିବେ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ପୁରା ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ପିଠା, ପୁରା ନରମ୍ ବି ହେଇଛେ। ଯେନ୍ ଯଦି ଚାହେଁବେ ବେଲେ ଆର୍ ଟିକେ ସବଜି ବି ଦେଇକରି ବି କରବେ ବେଲେ ଆର୍ ଟିକେ ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଗାଜର କି କୁବି କୁବା ଟିକେ ଦେଇକରି, ଉଇଲ୍ ଆଲୁ ଦେଇକରି କରବେ ବଏଲେ ବି ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ପୁରା ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ନରମ୍ ହେଇଛେ, ରୁଟି ଭଲିଆ ପୁରା ହେଇଛେ। ଖାଇବାଲେ ବି ହେନ୍ତା ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଯଦି ଗରମ୍ ଗରମ୍ ଖାଏବେ ବଏଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଏନ୍ତା କରି ବନେଇକରି ଟିଫିନ୍ ବି ନେଇ ପାରମା। ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ଦେଖିବେ। ଆର୍ ଯଦି ଯାହାକେ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବଏଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ କରବେ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।